Halo, Pak Nikolas. Paima ipuka hita acara kebaktianta, ipuka ibere hanami ma panorang untuk saat teduh. Amin. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Goki nasiam ma malas ni uhurhon, sada paruhuran ma nasiam, sada haholongan ma nasiam, sauhur, sapingkiran ma nasiam. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus bona ni malas ni uhur, pasu-pasu ampa hagoluhon. Pujion nami do Ham bani panorang on, halani iojur janah ipargogohi Ham do hanami, gabe tarbahen hanami marhasadaon rap pakon Ham ampa hasoman nami. Sai maidop ma uhur-Mu mangidah hanami, jalo Ham ma parsombahon ampa pujion nami on. Amen. Mandoding hita. Ya, mandoding hita, doding ni Haleluya, nomor 407, bait sada, pakon bait dua. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hata-Ni. Holso haganupan mambur, tubu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan, holong na totap, rap mangalapkon goran-In. Ningon do marsombah bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do in. Ulang ma marlojah, sai irikon ma, rap mambalosi hata-Ni. Holso haganupan mambur, tubu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan, holong na totap, rap mandodingkon Haleluya. Sibasaon ibuat humbani Parmahan na Madear. Sabar. Nasiam pe sabar ma, patotap nasiam ma uhur nasiam. Ai dohor ma paroh ni Tuhan in. Jakobus 5 ayat 8. Iojur Jakobus do kuria in ijia ase sabar. Totap marparuhuran mangirikkon manaksihon Tuhan Jesus ibagas pargoluhan ni sidea. Asal bujur sidea mandalankon ai, pasti marhasil. Dua ilustrasi ipatugah bani sidea laho patengerhon uhur ni sidea. Parlobei, ai pe nasiam, sabar ma nasiam das hubani paroh ni Tuhan in. Ai parjuma, ipaima-ima do buah na marharga hun tanoh on. Anjaha sabar do ia paima-imahon udan partariohkon, ampa udan paima pariaman. Na paduahon, ipartuahkon hita do halak na sabar. Ibogei nasiam do hasabaron ni si Job. Anjaha iidah nasiam do sonaha idobni bahen Tuhan in. Ai paranto ni uhur, gagal do Tuhan in anjaha paridop ni uhur. Marhitei teks on iojur do hita homa ase sabar. Totap paruhurta mangirikkon, manaksihon Tuhan Jesus. Ase tardalankon hita ma ibagas malas ni uhur, realitas ma Tuhan Jesus banta. Ai ma Tuhan Jesus marianan ibagas uhurta. Pasal on nini si Jakobus, tonggor ma, domma jongjong panguhum bani labah. Jesus sandiri mangkatahon bani Pangungkabon 3 ayat 20, tonggor ma, jongjong do Ahu i lobei ni labah na manghartuki. Atap ise na mambogei sora-Ku anjaha iungkab labah ai, masuk ma Ahu bani, mangan ma Ahu pakonsi anjaha riap pakon Ahu. Anggo realitas ma Jesus banta marhitei Ia ibagas uhurta. Yakin ma hita, na roh do use Ia mangolop hita. Mamuhoi hita anggo domma matei, anjaha paubah angkulanta anggo manggoluh ope hita bani paroh-Ni ai. Anjaha olat ai pe rap ma hita pakonsi, anggo sabar ma hita songon si Job ibagas ganup situasi ni, kondisi ni manggoluhta mangirikkon, manaksihon Tuhan Jesus. Martonggo ma hita. Ham Jesus na dob mate mangkopkop hanami, patarar Ham ma holong idop ni uhur-Mu bennami, ase marhitei ai realitas Ham bennami, lang turi-turian be, ase sabar, totap ma paruhurannami mangirikkon, manaksihon, pasangapkon Ham ibagas ngolunami, sanggah sonang age sanggah marsitaronon pe. Amen. Mandoding hita. Paima itangar hita ambilan na ibobankon Pendeta Juniaman Saragi, mandoding ma hita humbani doding ni Haleluya nomor 271, bait 1 pakon bait 3. Naibataku hasomanku, bae arian purngin pe, ipator sadulakaku, ase tanah sai tenger do uhurhin, Naibata hasomankin, sadokah dokahnin. Naibataku hasomanku, sinabung bangawijin, sai tongtong hagoluhanku, idop uhurni. Sai tenger do uhurhin, Naibata hasomankin, sadokah dokahnin. Tonggo ma hita. Diatei tupa ma sombahnami Bamu Tuhan, na mambere panorang bannami mangulaki partonggoannami sektor 4, 5, pakon 6 kuria-Mu GKPS Cililitan. Haganupan in, Tuhan, tubuh humbani sihol ni uhurnami, kerinduannami, ase tongtong padohorkon diri hu Bamu. Janah hirik manjalo hata-Mu na laho pargogoi hanami mandalani goluh on. Janah domma sirsir hanami haganupan, Tuhan, iungkap hanami ma uhurnami, laho manjalo hata-Mu in, ase marsahap ma Ham hu tongah-tongahnami. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami. Amin. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani borngin on, domma dong bani share screen, dear sai irik-irik hita. Ai ma tarsurat bani Doding ni Doding atau Kidung Agung. Doding ni Doding bindu 2, mamungka humbani ayat 8 das hu bani ayat 13. Sonon ma hata ni Naibata. Tangar sora ni haholonganku, tonggor ma, roh do ia marlintun-lintun bani dolok-dolok, manlumpat-lumpat bani buntu-buntu. Usih do haholonganku bani balua atap ursa na maposo. Tonggor ma, jongjong do ia i lopah ni tembok ni rumahnami, mangkawah humbani jandela, manorih-norih humbani jaring-jaring. Marsahap ma haholonganku, nini hu bangku: "Jongjong ma ham, ale hinasiholanku, eta ma, ale boto na majenges." Tonggor ma, domma salpu musim borgoh, lopus anjaha salpu musim udan. Martumbori ma bunga-bunga i ladang, domma jumpah panorang mandoding-doding anjaha sora ni anduhur ginti tarbogei do bani tanohta. Hayu ara pe marmabean ma buahni, hayu anggur marbungai anjaha misbou uapni. Jongjong ma ham, ale hinasiholanku, eta ma, ale boto na majenges. Ai ma dasni. Taganupan na hinarga ni Tuhan, kitab Kidung Agung atap Doding ni Doding, ai ma bagian humbani kitab Perjanjian Lama na isuratkon Raja Salomo. Raja Salomo sahalak raja na cukup bijaksana, tapi lang pitah bijaksana, tapi memiliki jiwa romantisme na cukup bersahaja. Jiwa romantisme na cukup luar biasa ibagas dirini. Jiwa romantisme ai boi didah kita bani haganupan buku Kidung Agung on. Sonaha ia boi pataridahkon rasa cinta, ungkapan cinta, kerinduan hubani hinaholonganni, syair cinta sahalak dalahi bani pujaan hatini. Ai ma na mambaen semakin agung ini kitab. Ai do ase goranni kitab agung. Tapi lebih hujai homa bahwa age pe ibasa hita secara harafiah memang agak vulgar teksta on, makani adong do dua cara tafsir untuk Kidung Agung. Cara tafsir yang pertama adalah tafsir alegoris yang memandang Kidung Agung ini dari sisi rohani. Tapi ada yang memandang Kidung Agung ini secara natural, yang memandang Kidung Agung ini ya seperti apa adanya. Sonai ma hape, sonai na tarsurat secara harafiah. Nah, jadi age pe secara vulgar, tapi syair-syair cinta na tarida bani teksta on mambaen lebih agung lagi dia, ai ma halani ternyata gambaran cinta kerinduan teksta on ai ma pataridahkon hubungan Naibata pakon jolma. Hubungan ni Naibata bahkan pakon gerejani. Bahkan humbani kacamata apokaliptis bahwa Kidung Agung juga ai ma laho mangidah parroh ni Kristus na paduahalihon sebagai pengantin manjumpahkon pengantin ni daboru. Demikian agung teksta on, age pe anggo bani halak Jahudi memang adong do aturan bani halak Jahudi tentang mambasa Kidung Agung, anggo lape marumur 30 tahun, lape boi mambasa Kidung Agung. Tapi lang marlaku on banta da, ulang holi, ah, lape 30 ahu ni, tor modom homa. Lang ai. Itu secara natural ipahami sidea. Tapi kita mau lihat ini secara alegoris, secara rohani. Nah, bukan berarti na lang 30, udah Pak, sana aja Pak, Bapak masih di bawah umur ini kan, lang. Ini berlaku halani agak aha on. Nah, nai ma agung ni kitab Kidung Agung on. Tapi na lebih hebat lagi bahwa Kidung Agung juga gambaran hubungan Naibata pakon rumah tangga-rumah tangga Kristen. Nah, hubungan Naibata pakon rumah tangga-rumah tangga Kristen. Dengan harapan ase rumah tangga Kristen ai boi saling mencintai, seperti Kristus mencintai jemaatnya, seperti Kristus mencintai gerejanya. Membuat semakin agung lagi age hubungan ni Kidung Agung on pakon hita sonari, bahwa Kidung Agung juga bicara tentang bagaimana Allah sari ase sonaha rumah tangga Kristen juga bisa tetap menjalin untuk saling mencintai. Makani hubaen do judul ni teksta on bani panorang on, Inang, Bapa, borngin on, hubaen judulni PPKM. Para pasangan agar kian mencintai. Waduh. Ha, makani anggo adong i sampingni sonari pasanganni, ya, bisalah menoleh sebentar. Dilihat dulu pasangannya. Ha, halani PPKM do hita on. Para pasangan agar kian mencintai. Aduh, itu luar biasanya Kidung Agung na sihol ibahas kita bani panorang on. Tapi cinta na sonaha? Ini jadi pertanyaan, Bapak Inang. Cinta na sonaha? Cinta yang turun levelkah seperti Jakarta yang turun level? Enggak. PPKM na dong i Jakarta bisa turun, tapi PPKM dalam arti para pasangan agar kian mencintai harus naik level. Nah, harus naik level. Cinta na sonaha, ya bukan cinta yang egois, bukan cinta yang murahan, lang. Idah kita anggo basa itu mulai sada teksta on sonaha perjuangan ni si dalahi untuk mendapatkan itu perempuan. Bahkan dari jurang yang hebat. Halani Saron itu, itu hanya tumbuh di jurang yang dalam. Sonai ma perjuanganni. Artinya cintanya bukan cinta murahan, tapi cinta yang butuh perjuangan. Cinta na sonaha, cinta memang bukan saling merendahkan, tapi saling memuji, saling mengangkat. Ai ma na sihol idah kita bani teksta on. Ase banta haganupan melalui ambilanta borngin on, aha do sipataridahkononta. Sibahenonta, ase hita samah kita haganupan, baik pasangan suami istri, tetap menjadi pasangan yang kian mencintai. Para pasangan yang kian mencintai sonari ronsi sadokah ni dokahni. Halani idah kita teksta on, Bapa Inang, age niombah nami haganupan, na tarida bani teksta on ai ma ketika adong ijai saling memberi pujian yang tulus yang satu kepada yang lain. Saling mengungkapkan rasa cinta, saling mengungkapkan kerinduan, saling mengungkapkan kidung cinta masing-masing antara dalahi pakon daboru, pasangan suami dan istri. Age idah kita, Bapa Inang, sonaha daboru ai mengungkapkan cintanya, bahkan memuji sang pujaan hatinya. Nini daboru ai, kekasihnya itu digambarkan seperti kijang dan anak rusa. Kijang dan anak rusa, kijang bagi bangsa Israel adalah binatang yang menggambarkan simbol kecantikan, cantik, bersih, putih, lembut. Baik kita sonaha daboru ai menggambarkan tunanganni seperti seekor kijang. Kijang itu adalah binatang yang gesit, cepat, rajin, dan tidak malas. Nah, ai do ihatahon bani 2:9, kekasihku serupa dengan kijang. Anggo iklan di Kijang kan, Kijang tiada duanya. Nah, kira-kira sonai. Tapi, tidak kita lobei inang bapa di antara parguluhonta sonari, hubani nasiam inang tarlobih-lobih, masih adakah ungkapan-ungkapan kerinduan seperti ini? Masih adakah pujian-pujian seperti ini? Atau kita tidak pernah menyatakan pujian, mengungkapkan rasa cinta kita, rasa kagum kita, hubani bahkan suami kita? Sanggupkah kita mengatakan kepada suami seperti kijang yang memang gesit, cepat, rajin, dan tidak malas? Atau na sonaha do? Ai malas ma ho, aha do horjam? Lalap do i rumah ho, atau na sonaha do lalap. Wala na modom do horjam, sai modom ngopi, modom ngopi, modom ngopi. Habis ai, taka aha do horjam deba. Atau hanya umpatan-umpatan seperti itu sehingga PPKM tidak berjalan dengan baik. Nah, sehingga tidak bisa kian mencintai. Ai melihat tadi dah humbani daboru ai. Dia begitu memuji, begitu mengagumi dalahi ni. Nah, idah hita homa sonaha curahan hati pria. Nah, hubanta suami mon. Bani teksta on taridah bahwa si pria menggambarkan kekasihnya seperti merpati, merpatiku. Waduh, luar biasa do on. Bahkan ungkapannya begitu mesra, manisku, jelitaku, tondi-tondiku. Ah, kira-kira sonai. Nah, sebagai suami, sebagai pria, naha do hita sonari bapa, masih mampukah menyatakan ungkapan seperti ini? Manisku, jelitaku, merpatiku, atau jangan-jangan nasiam inang pe ketika ihatahon hanami sonon, ra do ihatahon nasiam, e na marsahit do ho, e na do ho masonai da. E na sulakko do bapakmu, kan? Halani nggak pernah. Jadi terkejut kan ketika dong ihatahon manisku, merpatiku. Nah, artini PPKM akan bisa terjadi hape ketika ada ungkapan-ungkapan mesra, ada ungkapan-ungkapan kerinduan, akan saling mengagumi, merpatiku, manisku dan jelitaku, bahkan tondi-tondiku. Itulah ungkapan si dalahi suami kepada calon istrinya bani teksta on. Bahkan na menarik memang lang bani teksta on, tapi ilobei, seterusnya 14 do ai seperti merpati yang tinggal di celah-celah batu. Nah, halani memang celah-celah batu, adong do merpati memang yang sukanya itu tinggal di celah-celah batu. Celah-celah batu menghindari dia untuk kena badai. Menghindari dia anggo adong logou bolon. Sehingga di celah batu dia aman, dia tentram, dia akan menikmati hidupnya di celah batu itu. Dan batu itu adalah martudu-tudu hubani batu penjuru, yaitu Kristus Yesus. Na ihaporsayai hita. Artini masih sonai homa pujian ni dalahi ai hubani daboru ai. Karena memang daboru ai pe pataridahkon goluh na bersahaja. Goluh na memang hanya menggantungkan dirinya hubani na hinaporsayaonni, yaitu Yesus Kristus, celah-celah batu. Nah, sebagai inang, naha ro sonari hita inang, i tongah-tongah ni pargoluhonta, ase boi hita menjadi pujian, kagum. Suami, anak-anak kita, bahkan siapapun yang melihat kita merasa kagum. Halani aha pe na masa na idapothon hita bani goluh on na idapothon nasiam, nasiam totap mencari celah-celah batu untuk bisa tinggal dengan nyaman di sana, dan batu itu adalah Yesus Kristus. Inang bapa, sonai ma sidea saling memuji. Sonai ma sidea saling mengungkapkan perasaan masing-masing. Saling menyatakan kemesraan hati kepada pasangan. Adong dope jumpah on, bapa inang. Mudah-mudahan jumpah dope on. Sada satongah taun hita i rumah, jangan-jangan ulang gokan badana daripada mesrana. Nah, marhasoman 2 taun, marbada sada satongah taun, mesra hanya 6 bulan. Ra do sonai. Nah, marrumah tangga 10 taun, tapi 9 taun marbadai torus. Sataun dassa mesra, ai pe sipata lang, sipata na mahua. Nah, tapi teksta on sihol mangkatahon naha do ase boi PPKM. Supaya para pasangan kian mencintai, ternyata mari saling mengungkapkan kemesraan. Romantisme jangan pernah hilang. Ase marhitei ambilanta on, bapa inang, porlu hape hita menjaga kehangatan pakon halak na ihaholongi hita. Menjaga kehangatan pakon halak na ihaholongi hita, mungkin suami, istri, anak-anak, atau siapapun yang kita kasihi. Mungkin bisa pasangan, orang tua, anak-anak, sasektor, sagereja, saarisan, sakantor, siapapun. Jadi tidak melulu hanya hubungan suami istri, itu paling utama memang, tapi naha do hita memperluas ini juga. Memperluas on ase haganup hita mampu saling marsihaholongan, menjaga kehangatan hubungan ini. Halani ai bapa inang banta haganupan, ungkapkan rasa cintamu. Ungkapkan rasa kasihmu. Ungkapkan kekagumanmu terhadap orang-orang tersebut. Siapapun dia, terlebih kepada pasangan. Atas apa kebaikan yang kita peroleh. Songon teksta on, dia begitu hebat memuji si daboru ai. Age pe, anggo ibasa hita ge pasal sada ayat 6. Idah hita sonaha daboru ai. Enggak menarik. Enggak menarik. Ai birong do nini. Janganlah kamu perhatikan bahwa aku hitam, karena terik matahari membakar aku. Ter-mute, lang tarbogei. Oh, iya, iya, iya. Makanya ongga isukkun adong sada na marumur 60 tahun ge, mana lebih enak, zaman Jokowi atau zaman Soeharto nini? Lebih enak zaman Soeharto, Pak. Kenapa? Karena di sana aku masih cantik, masih muda nini. Nah, halani i tongah-tongah pargoluhanta banyak orang setelah tidak semenarik itu lagi, lang sai adong be pujian, lang sai adong be kekaguman dan segala macam. Sai inang-inang ni halak ikagumi. Sai inang-inang ni halak ipuji-puji, inang-inangni lang. Ya wajar lah inang-inang ni halak mangamodo bi bain. Inang-inangta ibaen hita hu dapur, ibaen hita hu dia deba. Nah, artinya kan, idah hita teksta on, bagaimana dia memuji pasanganni. Walaupun tidak semenarik yang kita harapkan, kita duga. Tapi karena cinta, ai ma na mendorong ia untuk tetap memberikan pujian yang terbaik. Halani ai ungkapkan, Bapa Inang, ungkapkan. Banyak cara yang boleh kita ungkapkan. Banyak cara, banyak cara. Bahat tumang, apalagi pasangan suami istri, bahat cara na boi ungkapkon hita untuk menyatakan cinta kita. Mungkin bisa kirim WA dengan kalimat-kalimat mesra, lagi kan songon na huhatahon ai, na marsahit do ra bapa nami on. Tumben-tumbenan ngirim mesra-mesraan nini kan, ra do sonai. Tapi nggak apa-apa lah, pungkah ham Bapa Inang. Atau kepada kawan, sahabat-sahabat kita. Mari kirim WA, mungkin memberikan semangat dan doa. Atau mungkin lagi isoman dan segala macam. Nah, ya, bisa juga lewat pemberian-pemberian kan, mengungkapkan rasa cinta kita. Mungkin kirim makanan, ya kan? Kirim makanan, mungkin mulai dari yang ringan sampai yang berat, silakan. Itu juga menunjukkan ungkapan rasa cinta kita. Mungkin mengirim hasil-hasil masakan kita, kan? Anggo dong na malo marmasak, ya nggak apa-apa, ungkapkan juga dengan itu. Mengirim ungkapan-ungkapanta ai marhitei hasil-hasil masakan, mungkin hasil-hasil tanaman kita, atau dong mungkin hu teras ni rumahta dong si, atap na pisang, atap na dia. Dengan itu juga kita bisa mengungkapkan rasa cinta kita, rasa rindu kita kepada orang lain. Nah, atau mungkin hasil ladang, hasil kebun, dan segala macam. Apapun itu, bahat cara na boi bahen hita Bapa Inang laho patidakkon ungkapan rasa cinta kita kepada orang lain, bahkan kepada pasangan kita. Halani ai hubanta haganupan, mari saling mengungkapkan perasaan. Tapi ingat Bapa Inang, ingat, ingat, dan ingat. Jangan modus. Modal dusta. Ai do modus. Ulang modus. Jangan juga terpaksa, apalagi pura-pura. Hanya karena ada maunya. Halani topik mingguanta, karena Tuhan tahu apa yang dalam hatimu. Itu topik mingguan kita, karena Tuhan tahu apa yang dalam hatimu. Bahkan jangankan Tuhan, on, nasi inangta haganupan on, dia punya indera keenam yang tahu perasaan kita sebagai bapa. Makani lang boi hita main-main sama nasi inangta on da. Nggak bisa, dia tahu semua. Walaupun tidak diungkapkan. Walaupun memang nasi inangta on agak, ya, gampang dibohongi juga memang. Ai ma homa kelemahanni kan, gampang dibohongi, tor podas porsaya, laho podas. Alah, masih luka aku bapa nini kan. Eh, pajumpah do hanami nasi lai ijai. Oh, ai do, ai torus porsaya do ai. Apalagi lang nini kan ibotoh ni ma ai kan. Lang paling sukun-sukun be ai. Anggo domma sonai ma, ai bere ho do ongkosni, ibere ho do minumni, tor sonai do sukun-sukun. Nah, gampang. Tapi jangan pura-pura. Tapi dengan tulus ungkapkan rasa cinta kita. Tapi Bapa Inang, nah, on ma parpudi. Dalam PPKM, nah, para pasangan kian mencintai, perlu dijaga hita. Perlu jaga. Memang lang das teksta on hubani ayat 15 das hubani ayat 17. Lang das. Tapi saya harus sampaikan, halani memang walaupun kita saling mengungkapkan rasa cinta, menjaga kehangatan rasa cinta, ternyata ada gangguan-gangguan. Adong do gangguan-gangguan, Bapa Inang. Kita harus sadari itu. I tongah-tongah ni hubunganta, sekuat apapun kita menjalin hubungan, menjaga kehangatan rumah tangga on, sai adong do gangguan-gangguan bani hubungan cinta kasih on. Gak mulus-mulus. Ayat 15. Ibaen ijai kata rubah-rubah. Nah, memang rubah itu adalah kecil yang merusak kebun anggur yang sedang berbunga. Hita ganupan, bahat do binatang-binatang kecil dalam tanda kutip, na boi merusak, mengganggu rumah tanggata on. Hubungan pertemananta pe bahat do na merusak. Rubah-rubah kecil, galot, nini anggo bahasa Simalungun. Supaya kita saling menyalahkan, supaya kita saling curiga, supaya kita saling tuding menuding. Ho do na sala, ho do na sala, ho do na sala. Semua itu rubah-rubah kecil. Na boi mambaen kita hancur dalam hubungan ini. Rubah-rubah kecil boi do homa pria idaman lain atau wanita idaman lain. Makanya 17 teksta on kan, ongga do lari dalahi ai manadingkon daboru ai. Halani ongga adong dalahi na legan berusaha untuk merebut hatinya. Walaupun si wanita bani teksta on dia setia paimahon pasanganni. Makanya ayat 17, roh ma ham, nini kan, roh ma ham. Untung lang ihatahon dalahi ai, ham ma roh, nini kan. Lang ai na terjadi. Nah, sompat. Jangan-jangan i tongah-tongah ni hubunganta sebagai suami istri juga, hal ini bisa terjadi. Sompat adong na manadingkon rumah tanggani, mulak hu rumah simatuani, mulak atap hu ja halani aha, ada rubah-rubah kecil. Ada rubah-rubah kecil. Nah, Bapa Inang, rubah-rubah itu bergentayangan di dunia on, di rumah tangga kita, di gereja kita, di masyarakat kita, yang ingin merusak hubungan cinta kasih on. Cinta kasih suami istri, cinta kasih sesama majelis, cinta kasih sesama anggota song leader, cinta kasih mungkin sesama hita di sektor 4, 5, 6 on, ada rubah-rubah kecil. Tangkap itu. Hindari dan buang jauh-jauh. Hati-hati Inang, Bapa, age pe etek, boi do merusak. Age pe etek, boi do menghancurkan hubungan. Ai batu na etek do mambaen hita madabuh. Anggo batu na banggal, hita bisa langsung hindari. Halani mintor taridah ia. Halani ai Bapa Inang, bapa haganupan, mari saling menjaga diri. Ase hita ulang gabe rubah-rubah, perusak hubungan orang lain, perusak persekutuan orang lain, bahkan merusak persekutuan rumah tangga kita. Jangan menjadi suami menjadi rubah yang merusak rumah tangga sendiri, atau istri yang merusak rumah tangga sendiri, atau anak-anak yang merusak rumah tangga ini. Jangan pernah menjadi rubah-rubah. Ase boi rumah tanggata menjadi rumah tangga yang senantiasa PPKM. Para pasangan yang ada di sana kian mencintai, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Mari singkirkan rubah-rubah dalam rumah tanggamu yang bisa merusak damai sejahtera di rumahmu, i rumahta marsada-sada. Untuk ai Bapa Inang, mari saling mencintai. Semoga di masa PPKM ini, para pasangan kian mencintai. Mungkin PPKM Indonesia bisa turun level, tapi PPKM i tongah-tongah ni rumah tanggata marsada-sada harus tetap naik level. Dengan apa? Jaga kehangatan cinta kasih. Dan yang utama, jadilah pasangan yang sejati. Selalu jaga hati. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, bani hata-Mu na ijalo hanami bani panorang on. Ipaingat Ham hanami Tuhan, bani hajongjongan nami. Sebagai halak na porsaya, sebagai gereja-Mu hanami Tuhan. Ase totap hanami manggoluh ibagas cinta kasih na hum Bamu. Janah marhitei ni in, boi homa hanami saling mencintai na sada hubani na legan. Ipataridahkon hanami Tuhan, holong na marsihaholongan. Tarlobih i tongah-tongah ni rumah tangga nami, ase boi gabe rumah tangga na hinarosuhkon ni uhur-Mu parrumahtanggaon nami. Padaoh Ham Tuhan, sagala rubah-rubah kecil, na boi manggerogoti hubungan nami, na boi merusak bahkan menghancurkan rumah tangga nami. Tapi Tuhan, ihatengerhon uhur nami porsaya do hanami. Holong na hum Bamu ma tongtong marianan ibagas hadirion nami. Ase totap hanami Tuhan memelihara kehangatan cinta kasih. Mampu hanami untuk saling memuji, saling mengagumi, dan saling menyatakan kidung cinta i tongah-tongah ni pargoluhan nami. In ma tandani na domma parlobei hanami manjalo cinta kasih na hum Bamu. Halani Ham do sumber ni haganupan cinta kasih. Janah tugas nami sonari Tuhan, membagikan cinta kasih na domma ibere Ham bannami. Ija pe hanami marianan Tuhan, age tongah-tongah rumah tangga nami, masyarakat nami, gereja nami, totap hanami menjadi orang-orang na sirsir membagi kasih, na sirsir sarija, na peduli hubani hasoman na legan. Bapa, lang adong gogoh nami Tuhan, tapi mangajamkon gogoh na humbaMu ampa TonduyMu na pansing na tongtong mangajari mamudahi hanami. Boi hanami totap mangahapkon, ase boi tongah-tongah ni pargoluhon nami on, boi hanami pataridahkon damai sejahtera i tongah-tongah ni pargoluhon nami sonari ronsi sadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Mari kita bernyanyi dari Kidung Rohani yang berjudul Yesus Kekasih Jiwaku. Setelah bernyanyi ini masuk ke doa syafaat. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya pada-Mu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Ya, mari tonggo syafaat. Martonggo ma hita. Tuhan Debata, Bapa nami na marbangsa i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami Bamu ale Tuhan ibagas borngin on. Ala iahapkon hanami do Tuhan, pitah idop pakon holong ni ateiMu do na manramoti goluh nami. Humbani na sogot nari das bani panorang on, janah ibagas sadari on pe Tuhan, ipasu-pasu Ham do horja nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Janah ibagas borngin on pe Tuhan, sihol hanami marhasadaon mamuji pasangap goranMu. Marhite partonggoan nami, kuriaMu GKPS Cililitan, sektor 4, 5 pakon 6. Tuhan nami, tarima kasih Bamu Bapa, janah domma ipadas hanami Tuhan, doding pujian nami Bamu. Janah domma itangar hanami hataMu, na dob pinadas ni juak-juakMu bannami. Alani ai Tuhan, holong ateiMu, sai pargogohi Ham ma hanami. Bere Ham hikmat na humbaMu, ase boi Tuhan, idalanhon hanami janah ihagoluhkon hanami hataMu in bani goluh nami siganup ari. Tuhan, bani panorang on pe tonggohon hanami do tong juak-juakMu, pandita nami, Pandita Juniaman Tawar. Ase Ham ma tongtong na mampargogohi ia, na mambere kesehatan, na mambere hikmat. Ase tongtong ia Tuhan, ibagas kesehatan, ibagas malas ni uhur, padaskon hataMu bani ganup kuria i tongah-tongah ni jemaatMu. Ronsi sonai do age keluarga ni sidea Tuhan, ase Ham ma tongtong na manramoti, Ham ma na mamasu-masu, terlebih na mambere damei i tongah-tongah ni sidea. Tuhan Debata Bapa nami, age bani ganupan kuriaMu GKPS Cililitan, khususni ma Tuhan sektor 4, 5 pakon 6. Ase Ham ma tongtong na mamasu-masu hanami ganupan, ase boi hanami Tuhan marsihaholongan hanami i tongah-tongah ni keluarga nami, i tongah-tongah ni jemaat, sonai do age i tongah-tongah ni masyarakat ija pe hanami marianan. Tarima kasih Bamu Tuhan, janah ibani panorang on pe martonggo hanami Bamu, ase Ham ma tongtong na mambere kesehatan hubanami ganup kuriaMu GKPS Cililitan, secara khusus anggota jemaat sektor 4, 5 pakon 6. Tuhan, ibani panorang kondisi sonari on, ase Ham ma tongtong na mambere gogoh, mambere kesehatan, na padaohkon segala na borit tu tongah-tongah nami Tuhan. Tuhan, sonai do ge perekonomian nami Tuhan bani panorang on, tangkas torang do ibotoh Ham Tuhan. Alani ai marpangarapan hu Bamu dassa hanami Tuhan. Ase Ham ma tongtong na mamasu-masu horja nami ganup. Ham ma tongtong na mambere pasu-pasu huban nami keluarga lepas keluarga. Ronsi sonai do Tuhan age niombah nami marsikolah pe. Baik sidea Tuhan melalui live streaming, atap sihol ma Tuhan sipungkahon ni sidea marsikolah tatap muka pe. Ase Ham ma tongtong na manramoti niombah nami, mambere uhur pikiran torang bani sidea, janah mambere hikmat na humbaMu Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon nami do ma niombah nami Tuhan, na lape dapotan horja, na dob salose parsikolahan ni Tuhan. Ala ni ai tongtong do hanami hu Bamu marondos, ase Ham ma tongtong na patuduhkon dalan bani sidea. Ham ma tongtong na patuduhkon tempat parhorjaan na pantas bani sidea. Sonai do homa age niombah nami Tuhan, na dob pantas untuk marrumah tangga, berkeluarga Tuhan. On pe tongtong do hanami marondos hu Bamu, ase Ham ma tongtong na mambere pasangan hidup na romban hubani harosuh ni uhur-Mu, hubani ganup niombah nami Tuhan, na dob pantas marhajabuan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami Tuhan bani rencana rapat majelis jemaat-Mu GKPS Cililitan, na sihol adongkonon nami patar malam Tuhan jam 7 mulai. Ala ni ai Bapa marondos hanami hu Bamu, ase Ham ma tongtong na mambere uhur pikiran na torang hubannami haganup majelis jemaat GKPS Cililitan, ase boi hanami Tuhan mandihuti rapat majelis ai patar malam jam 7. Tuhan Naibata Bapa nami, secara khusus martonggo hanami Tuhan, hubani hinaholongan nami, hubani keluarga nami, hubani jemaat-Mu na ibagas parnaburitan, atap ibagas hurang sehat. Na parlobei itonggohon nami Tuhan, orang tua hinaholongan nami, Bapa Biliansen Saragih, na nuan Tuhan bani parnaburiton ni, bani hatuaon ni Tuhan i huta, Ham ma tongtong na mampargogohi, na mambere semangat, na mampamasu-masu sipanganon siinumon na ikonsumsi ni orang tua hinaholongan nami ai. Ase tongtong ia Tuhan ibagas hasehaton janah ibagas malas ni uhur mandalani ari-ari ni goluh ni Tuhan. Ronsi sonai do ge keluarga na sihol mulak hu huta laho manohu orang tua hinaholongan nami ai. Ala ni ai Tuhan, ganupan rencana ni keluarga na sihol mulak, ase Ham ma tongtong na patorsahon sidea, na manogu-nogu sidea Tuhan, ase ibagas parhorasan sidea i pardalanan laho mulak, boi ibagas na hipas pajumpah pakon orang tua hinaholongan ni sidea. Tarima kasih Bamu Tuhan, janah itonggohon hanami do Tuhan, keluarga nami haganupan, na isobut hanami bani panorang on, ai ma inang Rosenta Purba, na nuan ibagas pemulihan, inang Mama Donita Purba, na sonari proses perobatan. Sonai do ge Bapa Aji Saragih, ai ma tulang simatua ni Irwan Purba na irawat i rumah i Siantar. Sonai do homa ge Bapa Agus Pariaman Saragih, na nuan irawat i rumah. Tuhan, hu Bamu do ondoskonon nami sidea na hurang sehat on. Seng botoh hanami Tuhan aha na galek ibani parakulaon ni sidea. Tapi marhitei holong na hum Bamu, Ham ma tongtong na mampargogohi sidea Tuhan, na mamasu-masu segala tambar, sipanganon siinumon, mangkorhon gogoh na baru janah kesehatan ai bani akulah ni sidea Tuhan. Ase boi sidea Tuhan ibagas malas ni uhur ibani keluarga ni sidea masing-masing. Janah boi hanami homa ni pajumpah i kuria-Mu Tuhan, ibani ari-ari na laho roh. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai do homa age orang tua hinaholongan nami, na dob lansia. Sonai do age homa ni janda duda. Hu Bamu do homa iondoskon hanami Tuhan sidea. Ibani hatuaon ni sidea Tuhan, ibani kesendirian ni sidea. Ase Ham ma tongtong na mampargogohi sidea Tuhan, na mambere kesehatan janah malas ni uhur ibani goluhni, ibani hatuaon ni sidea Tuhan. Ronsi sonai do homa ni keluarga pe, ase Ham ma tongtong na mambere malas ni uhur bani sidea, tongtong ibagas marpangarapan hu Bamu. Tarima kasih Bamu Tuhan, janah ibagas borngin on pe, martonggo hanami hu Bamu, age bani istirahat nami borngin on pe Tuhan. Ase Ham ma tongtong na manjagai hanami, na padaohkon segala parmaraan abat-abat tonga-tonga nami. Ronsi holong atei-Mu Tuhan, bere Ham bannami goluh na baru patar, janah gogoh na baru ronsi kesehatan na hum Bamu. Ase margogoh janah sehat hanami Tuhan, na laho mandalani goluh nami use patar, ronsi na laho manurushon horja nami Tuhan. Tarima kasih Bamu Tuhan. Iondoskon nami ma tonggo nami hu Bamu, parlobei ma sasapan dosa panlanggaron nami. Ase layak hanami roh hu lobei-Mu Tuhan manjalo pasu-pasu na sihol ope berehon-Mu bannami. Maidop ma uhur-Mu Tuhan, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding use hita, humbani doding ni Haleluya, nomor 497, bait sada, das humbani bait dua, sanggah mandoding on mardalan ma galangan. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaon tain. Dame ni in ma manrahut paruhuranta, idop ni uhur patar-batar tain. Dame ni in ma manrahut paruhuranta, idop ni uhur patar-batar tain. Riap ma hita sauhur martangkap tangan, ibagas dame na humbait Tuhan in. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan asi hastonang in. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasontangan in. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih ampa mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami on, na gabe hataridahan ni hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ibobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Na Pansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan sonari ronsi sadokah ni dokah. Amen. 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 Terima kasih. Terima kasih.